بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد. Шак авач, стхаяр, музыка, мукьвамар я гьа исламда гьарам я. Къуръандин ачух-ашкара аятар ава, гьадисар ава Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم, ва ижма ава, яни вири алимри са гафунал атана, гьарам я лагьанва, ва гьакӀани сагьабийрин гафар ва алимрин гафар. Пара ажайиб я къенин девирда ваз аквада бязи инсанар, гьала заз чидач ам, шак авайбур, гьарам ятӀа, туштӀа, ва я ки заз флан алимди икӀ лагьана, ихьтин гафар гвай инсанар аквада ваз. Шак авач, муъминдиз са далил бес жезвайди, амма за 12 далил гъида: аятар, гьадисар, ижма ва сагьабийрин, алимрин гафар, إن شاء الله. Хъсан фикир це Лукьман сурадин ругуд лагьай аятдиз. Аллагь سبحانه وتعالى лугьузва ки: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم. Инсанрикай ахьтинбур ава, чирвал авачиз Аллагь Тааладин рекьелай алудзава машгъулатрин гафаралди, яни буш гафар хкетралди. Тефсирчийрин имам тир имам Ибн Жарир ат-ТӀабариди, رحمه الله, вичин иснадрал Абдуллагь ибн Масуд хьтин сагьабидилай риваят ийизва ки, пуд сефер кьин кьуна, лугьузва ки, Аллагьдал кьин кьуна, и аят музыка гьарамар авун патал ракъурнавайди я. Яни и аят субут я ки, музыка гьарам я лагьана, кьин кьазва и кардал. Ва гьакӀани сагьигь санадрал Абдуллагь ибн Аббасани гьакӀ лугьузва. Абдуллагь ибн Аббас гьи сагьаби тир? Къуръандин туржуман, яни таржумачи, мана, яни тефсирчи лагьай чӀал я. Ва гьакӀани пуд лагьай сагьаби Жабирилай гьакӀ атанва. Табиинрикай рахана хьуй Саид ибн Жубайр, Макгьул, Амр ибн Шуайб, ал-Гьасан ал-Басри, Мужагьид ва масабур. И сагьабийри, табиинри, и алимри и аят музыка, мукьвамар ибур, яни музыкальный инструментар, алатар ибур гьарамун патал ракъурнавай аят я лугьузва. Кьвед лагьай аятдиз тамаш, Ал-Исра сурадин 64 лагьай аят я: واستفزز من استطعت بصوتك. Ви ванцелди гьикьван инсанриз кичӀелар кутаз жедатӀа, вач ая лугьузва Аллагь Таалади. ШейтӀандиз лагьанвайди я и гаф. Ибн Жарир ат-ТӀабариди, رحمه الله, иснадралди гъизва ки, Мужагьидилай гафар гъизва, яни табииндилай, Абдуллагь ибн Аббасан сухта я. Лугьузва ки, Абдуллагь ибн Аббаса лагьанва ки, яни им, яни كل صوت داع إلى المعصية. Асивилиз эверзавай гьар са ван, гьар са ван. Пара пай тефсирчийри лагьанва ки, килиг са Ибн Жарир, Ал-Багъави, Ал-Къуртуби, Ибн Касир ва ибуру лагьайвал, ва Ал-Вагьидиди лугьузва ки, пара пай тефсирчийри лагьанва ки, ина ихтилат музыкадикай физва. Бязи алимри лагьанва ки, ширк ва я ки батӀул гаф я. Са шакни авач, гьакъинлай алудзавай, Аллагь Тааладиз асивилиз эверзавай гьар са гафни акатзава. Пуд лагьай аятдиз фикир це, стхаяр. Лугьузва Аллагь سبحانه وتعالىди: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Вуч пайгъамбардиз, Аллагь Тааладин элчидиз акси хьана, гьадаз аси хьайитӀа, вичиз гьахъ рехъ чир хьайидалай кьулухъ, баян хьайидалай кьулухъ, ва муъминрин рекьяй фин тавуртӀа, гьам вич физвай патахъ гьана тада ам, ва эхирда жегьеннемда твазва, вуч пис чка тушни ам амукьзавай чка. Стхаяр, элкъвена и аятдиз тамаш къимет сефер. Вуч лагьанай? Пайгъамбардиз аси хьана, гьадаз акси хьана, муъминрин рекьяй фин тавуртӀа. Яни муъминар вуж я? Имам Шафии رحمه الله, алимри, салафри лугьузвайвал, яни ижмадиз акси акъатун. Музыка ва музыкадин инструментар, ибур вири гьарам я лагьай ижма ава, алимри вирида са гаф яз лагьанвайди я. А девирдин сагьабияр, табиинар, кьуд имам, имам Шафии, Агьмад, Малик, Абу Гьанифа, رحمهم الله, сагьабияр, табиинар, ибур, ибур я муъминар. Ибуру лугьузва ки, им гьарам я. Аллагь Таалади лугьузва ки, муъминрин рекьяй фин тийизвай инсан, вич гьинихъ физватӀа гьана тада, Аллагь Таалади рагьметдикай атӀана. Гьана, гьа гьинихъ физватӀа гьана тада, ахпа эхир чка жегьеннем я лугьузва. Муъминрин рекьяй фин тийизвайди, ижмадиз фикир гун тийизвайди. Ижма ава лагьанва, стхаяр, Ал-Ажуриди, Ал-Къуртубиди, Абу Тайиб ат-Табариди, Ибн Салагьа, Ибн ал-Къайима, Ибн Ражаб ал-Гьанбали, Ибн Гьажар ал-Гьайтамиди ва масабри. Килиг, стха, хъсан фикир це Ал-Къуртубидин гафариз. Заз ван атай туш лугьузва, я салафрикай, я халафрикай музыка, музыкадин алатар, инструментар гьалал я лагьай. Яни вичиз чидай алимар, тарихда хьанвайбуру, вирида гьарам я лугьузва. Аллагь Таалади вуч лагьанай: муъминрин рекьяй фин тийизвайбуруз за жегьеннемда твада лугьузва. Гила гьадисриз фикир це, стхаяр. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله حرم علي الخمر والميسر والكوبة وكل مسكر حرام. Гьакъикъатда Аллагь Таалади заз гьарамарнава. Фикир це, гьарамарнава чехир ва къизгъин къугъунар ва далдам. Ахпа хабар гана лугьузва хьи, гьар са пиянарзавай шей гьарам я. Яни хъвазватӀани, незватӀани, чӀугвазватӀани, пиянарзаватӀа гьарам я. Ам папӀрус яни, ам наркотик яни, вири гьарам я. Гьадис Абу Давуд, Агьмад ва масабуру риваятнава. Фикир це имам Аль-Бухариди риваятнавай гьадисдиз, Гьафиз ибн Гьажар Аскъаланиди, رحمه الله, гьадисдин иснад гъана, сагьигь иснад гъанва. Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم: ليكونن من أمتي أقوام يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف. Зи умметдикай ахьтинбур жеда гьалаларзавай зина, шёлк, чехир ва музыкаяр, музыкадин инструментар, алатар. Вуч лагьана يستحلون, яни гьалаларзавайди я. Хьун мумкин я гьам пара ишлемишзавайди я ва гьарам хьиз аквазмач. Ва я ки гьам гьалал я лугьун мумкин я ачух-ашкар. Гьелбетда, гьалал я лугьун има кафирвал я. Вуч лагьана الحر, яни зина. Аллагь Таалади Къуръанда вуч лагьанай: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Зинадив агатмир, яргъалай агатмир. Гьакъикъатда ам фагьиша, яни чиркин, мурдар са пис рехъ я. Ахпа лагьанай الحرير, яни шёлк. Гьелбетда, итимриз, гьа, итимриз гьарам я, папариз ам гьалал я. Ахпа чехир, хамр, яни пиянарзавай гьар са шей. Ахпа معازف лагьана, яни музыка ва музыкадин инструментар. Идалай кьулухъ къвезвай гьадисдиз тамаш: لا تبيعوا القينات ولا تشتروهن ولا خير في تجارة فيهن. Манияр ягъдай рушар къачумир, а тижаратда хийир авай туш ва а пулни гьарам я. Яни абур къачуз, маса гуз, и пул гьарам я лагьанва. Гьарам я вуч лагьай чӀал я, яни музыкани гьарам я лагьай чӀал я. Чи девирда, яни диск, кассета ва, яни ссылкаяр чукӀурмир, WhatsApp-ра вегьимир, YouTube-да а шейэрал пул къазанмишмир, вуч лагьана: وثمنهن حرام. Адан къимет гьарам я лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم. Идалай кьулухъ къвезвай гьадис, имам Тирмизи риваятнава, гьадис зайиф ятӀани тамаш. Зи умметди и 15 кар авуртӀа лагьанва, Аллагь Тааладин бала къвезва кьилел абурун. Гьабурукай садни лугьузва хьи, манияр ягъазвай рушар къачуз, маса гуз, ва гьакӀни музыкадин, яни инструментар ва мукьамар ягъун, манияр ягъун. Идалай кьулухъ къвезвай гьадис, Аль-Баззар риваятнава, сагьигь гьадис я. Лугьузва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام: صوتان ملعونان. Кьве ван Аллагь Таалади лянетламишнава. Яни гьа ван акъудзавай инсанар лагьай чӀал я. Сад шад вахтунда далдамар, зурнаяр, манияр ягъун ва кьвед лагьайдини мусибат хьайила, вай хьана лугьуз, кьадардал разивал тийиз, шехьиз, гьараяриз хьайила. И кьве ван лянетламишнава Аллагь Таалади, яни и ван акъудзавай инсанар. Фикир це имам Агьмад, Абу Давуда ва масабуру риваятнавай гьадисдиз: إن الله حرم الخمر والميسر والكوبة. Гьакъикъатда Аллагь Таалади чехир, къизгъин къугъунар ва далдам гьарамарнава. Фикир це имам Агьмад, Абу Давуда риваятнавай гьадисдиз, Абдуллагь ибн Умар лугьудай сагьабиди, Аллагь адалай рази хьурай, фидайла, музыкадин, далдам, зурнадин ван атайла, япара тупӀар туна алатнава. Та ван хквен тийидай кьван чкадиз, патав гвай инсандиз лагьана хьи, Нафиаз, ваз ван хквезвани? Ваъ лагьайла, япара тупӀар акъуднава. Ахпа икӀ лагьана: Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم музыкадин ван атайла, япара тупӀар туна, фейиди вичиз акуна лагьана. Абдуллагь ибн Масуд лугьудай сагьаби, رضي الله عنه, ва гьакӀани Умар ибн Абдулазиз, رحمه الله, ибурулай атанвай гаф я. Ибн Аби Дуня сагьигь санаддал риваятнава, лугьузва хьи: الغناء ينبت النفاق في القلب. Музыкади ва манийри инсандин рикӀе мунафикьвал яратмишзава, мунафикьвал арадиз гъизва. Ва гьакӀани тарихда хьанвай алимри, имам Шафии, Агьмад хьтин алимри лагьанвайди тарихда: мунафикь сифет я лугьузва музыкадал лезет къачузвайди. Имам Агьмад, Шафии, Малик, Абу Гьанифа, ибурун гафар إغاثة اللهفان, Ибн аль-Къаййима ктаб я, نزهة الأسماع, Ибн Ражаба ктаб я, гьа ктабра тамаш ая. Чир хьуй, стхаяр, тарихда алимри, яни музыкадиз яб гун кабаир гунагьрикай гьисабзава. ЧӀехи гунагьрикай, яни тавба авуна кӀанзавай. Яни гьакӀа гьалал туш, гьарам я лугьун ваъ, гьа кабаир гунагьрикай. Яни кабаир гунагьар мус жезвай тир? Яни азаб жеда, тӀалар жеда, къияматдин юкъуз адаз эзият жеда. Ихьтин гафар атай вахтунда ва я Аллагь Тааладин хъел ажугъдик акатда. Ихьтин гафар атайла гьа чӀавуз жезвайди я кабаир гунагьрикай, чӀехи гунагьрикай. Аллагьди вичи саламатрай. Яни гьикӀ жедач кьван ам еке гунагьрикай, амма фасикьрин, гьава агьлийрин, шагьват агьлийрин лишан я, зинадиз эверзавайбурун. Менфятлу илимдикай, гьакъикай яргъал ийизвай, Аллагь Тааладикай яргъал ийизвай са шей я ам. Ва адан зарар ва зиянарни малум я. Бязибуру лугьуда, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم-дин вилик бес тафт яна кьван лугьуда гъвечӀи руша. Яни тафт ян рушариз машат авач. Дишегьлийриз, мехъерик, чпиз шадвал авун, шиирар лугьун, тафт ягьан, яни тафт лагьайла, са пад ахъай далдам хьтин шей я. Гьам ягьан, ишлемишун машат авач дишегьлийриз. Ва гьакӀни а гьадис, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم-дин вилик кьве гъвечӀи руша манияр ягьанай лугьуда. Тапарари манияр ягьанвай туш Пайгъамбардин вилик صلى الله عليه وسلم. Абуру шиирар лугьузвай тир, тарихда хьанвай. Яни нашид хьиз шиир лугьун акьуллу, имандиз куьмекзавай, хъсан кӀвалахриз эвер гузвай, са машатвални авач. Яни инсанди вичин ванцел, итимдин вичин ванцел, итимар вири кӀватӀ хьана са ванцел хордалди ваъ, яни шиир лугьун, хъсан гафар лугьун, бейтер лугьун, идакай са машатвални авач. Ва гьакӀни дишегьлийри чпин шад мехъерик гьа шиирар, бейтер, ихьтин гафар лугьун ва гьакӀни тафт гатун са машатвални авач. Ва гьакӀни чир хьуй, стхаяр, гьатта Къуръандин аят авачиз хьайитӀани, гьадис авачиз хьайитӀани, сагьабийрин гафар ижма чаз бес жезвайди субут яз. Алимри лугьузвайди я, сагьабидин гаф довод, субут я, далил я, эгер муькуь сагьабийри гьадаз аксивал авунвачиз хьайитӀа. Амма муъминдиз и кӀелнавай пуд аят, и гьадисар, сагьабийрин гаф, ижма, алимрин гафар бес я. Ва эхирда за хабардарлух гузва а инсандиз: тарихда хьанвай бязи алимрин гъалатӀ хьун мумкин я. Ибн Гьазми икӀ лагьана, ада икӀ лагьана, яни вичиз гьалал я лугьузвай инсан, инсанрикай къекъвезвайди я, яни зиндикь хьуникай кичӀе хьурай вичиз, алимри лагьайвал, зиндикь жезвайди ахьтин инсанрикай. Яни вири алимри гьарам лугьузва, са гьикӀ ятӀани са алим хата хьана, са вуч ятӀани лугьуз, гьа гафуникай галкӀиз, вичи вичиз рехъ жагъурзавайбур аку, Аллагьдикай кичӀе хьурай ва зиндикьвиликай кичӀе хьурай. Аллагь Тааладивай тӀалабзава чун ва чи балаяр саламат авун нефсинин шагьватрикай ва шаклу шубгьатрикай хуьн. Аллагь Тааладивай тӀалабзава чун ва чи балаяр берекатлу авун гьина хьайитӀани, вахтар, уьмуьр хийир авай илим къачунал, Къуръандиз яб гунал, гьадисриз яб гунал ва гьакӀни гьалал тир хийир авай, гьикмет авай гафариз яб гунал вахтар акъудун, берекатлу авун. Амин. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.